Бавасан Абидуевай нэрэмжэтэ уншалгын түбтэ хотын гурбадахи, дүрбэдэхи ангиин һурагшадай дунда уншагшын мүрысөөн үнгэрбэ. Эндэ хэн эгээ һайнаар, хурданаар хүүгэдэй уран зохёол уншахаб гэжэ тэдэнэр дунда мүрысэбэ. Би амитан тухай уншааб, Баабгай Жэрхи хоёр гэһэн онтохон уншааб, ехэ һонин байгаа. Би буряад онтохонто уншаха дуратайб. Би һайнаар уншаха һананаб. Орос гүрэнэй бүхы номой һангуудта наяадахи хүүгэдэй номой долоон хоногто зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд мүн лэ үнгэржэ байна. Этот конкурс проводим при поддержке Министерства культуры Республики Бурятия. Надеемся, что он будет ежегодным, станет для детей ежегодным. В этом году, поскольку мы проводим впервые, но уже есть результаты, более 14 районов Республики Бурятия и школ города Улан-Удэ приняли в этом конкурсе участие. Кстати, конкурс это для третьих, четвёртых классов пока мы проводим. Иимэ тэмсээн хэхэдээрээ, хоёр, гурбан манай буряад писательнуудай, буряад уран зохёолнуудай, зохёолшонуудай юуень абаад, произведение, текстнүүдынь абаад уншуулжа байна. Тиигээд хэн түргэн уншанам, хэн бэрхээр уншанам, выразительнаар, гоёор, һайханаар уншанам гэжэ тиигээд үхибүүд урилдаан боложо байна. Тиигээд һайн, һайхан признуудые абаабди. Элдэбын столдо һуугаад наададаг, элдэбын наадан юумэ, в общем, энэмнай ухаанай тэмсээн гээшэ, интеллектуальный конкурс боложо байна гээшэ. Уншагшын мүрысөөн уласаймнай 15 талмай дээрэ 200 гаран һурагшадай хабаадалгатайгаар үнгэрбэ. Мэргэн Принаев, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ.